Mon'n aksepte sa responsabilite Sekreter Zeneral nou parti pour plizyer rezon. Me avan mon donn mon bann rezon, mon oule rann omaz a mon, ki mon ti apel li mon gran ser, mon mantor, Noelie Alexander, ki'n kit nou sa mwan Me. E sirtou de zour avan i ti kit nou, mon ti lopital avek li. E malerezman mon'n fer en komitman avek li ler i ti demann mwan pour kontinyen ranplas li. Mon krwar i ti konnen i ti pe ale. E mon ti la, i ti konnen nou ti pe fer sa lalit ansanm. E mon angazman, mon pou dir li wi, mon pou reste opre Ton Pat, Lalyans Seselwa pour nou kontinyen sa batay. Parski nou tou nou pe rod en vre sanzman pour ini nou pep. Mon kapab dir nou annan en lider ki mon kapab fer li konfyans. I drwat, i onnet, e i kapab kominik ek nou pep Seselwa byen. I en dimoun ki kontan ekoute. E mon konnen mon kapab travay avek li, e i ekout sa ki nou, nou dir li e nou diskit ansanm. E sa lademokrasi ki nou bezwen pour nou fer avanse nou pei. Mon santi ki'n ariv ler pour mwan pran en pozisyon kler lo lasenn politik mon pei. Pour mwan, konman mon kapab dir, it's a call, en lapel, sirtou pour lavenir nou zenn zenerasyon. Parti Lalyans Seselwa i sa parti ki pou anmenn nou lo en bon semen e dan en bon direksyon. Nou filozofi politik i anglob tou dimoun e pou en lalit ki pou anmenn vre demokrasi dan nou pei. Mon'n travay dir pour elve mon zanfan e mon'n donn zot en bon ledikasyon. Konman en antreprener ouswa businesswoman ki'n reisi dan lavi, mon ti a kontan partaz mon leksperyans e konpetans avek lezot Seselwa e sirtou bann zenn. Konman en madanm, mon oule ankouraz lezot madanm pour leve, pa per, antre dan biznes, travay dir, e zot pou war rezilta pozitiv. Konman en manman e en granmanman, mon konn valer lafanmir pour kree en sosyete stab, ini e an armoni. Nou zanfan i bezwen nou, e nou, nou bezwen nou zanfan. Nou pei Sesel i dan kriz. Kriz ekonomik, kriz sosyal, kriz spirityel. Fodre nou tou nou vin devan e donn en koudmen pour aranz nou pei. Nepli tan pour nou reste dan lonm ouswa dan background. Mon krwar dan lapriyer e an lavi spirityel. Sak larelizyon i annan son valer e mon krwar nou devret respekte tou larelizyon. San Bondye, nou pa pou kapab sov nou pei. Linite e larmoni i de pwen kardinal ki nou bezwen dan nou pei. Mon kontan filozofi Lalyans Seselwa, kot nou pa denigr personn e nou pa maltret personn. Mwan en Pralinwaz e nou bann dimoun ki Pralinwa, nou bezwen debout for e partaz nou morso dan lekonomi nou pei. Apre tou, Pralen i sa zil ki anmenn bokou touris pour vin vwar nou kokodmer e merit son vre plas e ganny son rekonesans pour benefisye avek en meyer devlopman pour son popilasyon. Mersi pour zot konfyans.